Re tsü küta yo, küshü lizo, thüma gari müra yo. Ali we re di no, thüma no, gari thüma müra yo ho. Si kütsü na tavo kütoko lü, münu de, mo gari küsü miko, münu no thüma müra sü de, di kütsü, pü shosü va. Hako, lütüva shi, potso lo. Gari mia chio mo tüsü, nishili nese, zida yo le, zova goji, ujo küven pa vo, kümüza küvana, neko pui müza ho. Zü künü küba, küpe kümüre küsü ohi, Venüto Nyekha, pu poza le Chekütso Nyekha. Pu Chozuba Town le külhümi pü. Pu tütse 23 ba. Pu record feet 5 mu inch 6 ba. Pu müshi kg 98 ba. Pu kretho, Vekhosazo Dozo. Pu poza Rüi Dozo, pu Thüvopisumi pü. Pu tütse 34 ba. Pu record feet 5 mu inch 6 ba. Pu müshi kg 90 ba. Orange kono, noko himülü no, noko püsü, orange tomato che no, püsü de ble lo kono, sisi kutsu no, ne rüzü miko püsü, ne to küve tho püsü no, rüzü püsü, ura su, orange miko mango jis de, jikutsu, pü ne rüzü miko che cho shosü yo. Pele sübado. Siken sümüyü de. Nini mipü bakana de tüküdo la bakütsüna. Hako sübo nini küdo. Titi tüküna nini küdo to. Nini küdo shi. Referee zasi kakasa, kati küralü, chipa kümüre küsü, Venüto vethane. Tüsi mürü küva komu police miko che, shomu pe küsü. Tsatsi, thüva lüde, English ko tsü tüde, ngo upu na ti choko to shile kütso, kütsü tüje. Ne kümüji shi reni türe no, upu na za po küsü, ujo ti küsü, kasü no küsü, police komu volunteers ko che, shosü ho. Police supervisor. Chakhesang Wrestling hilü künü tuwa. Zi künü ta ne kohoi pü. Referee zasi kakasa, kati künalü shi, Mr. Venüto Nyekha vene. Zizisa tütha, u Chozuba Range Wrestling Association tüla, kavito sü Venüto Nyekha patinato, kavito da Vekhosazo Dozo patinato.